डू-, डूबा दरिया में खड़ा मैं। अरे भाई साहब, ये रोड कहाँ पे जाता है यार? ये रोड? हाँ। ये रोड अगर इधर जाओगे तो दिल्ली। हाँ। और इधर जाओगे तो मुंबई। अच्छा। अच्छा। लेकिन और भी कहाँ जाता है रोड? और, हाँ, और इधर जाओगे तो दिल्ली। हाँ। और इधर जाओगे तो मुंबई। अरे नहीं, नहीं यार भाई साहब, और भी कहीं जाता होगा यार रोड। हाँ, हाँ, याद आया, याद आया। देखो, बताता हूँ। हाँ। बताओ, बताओ। देखो, अगर इधर जाओगे, हाँ। तो दिल्ली, बराबर है? हाँ, बराबर, बराबर। और इधर जाओगे, हाँ। तो मुंबई, बराबर है? हाँ, इधर बराबर। और अगर आंख मीच के बीच में गए, हाँ। तो बिना टिकट के, हाँ। बराबर है? हाँ, हाँ, भाई साहब, बराबर यार, बराबर। ठीक है, ठीक है। ठीक है, मैं चला जाऊंगा। ठीक है, यार। चले जाओगे? हाँ, चला जाऊंगा, चला जाऊंगा। बराबर।